تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 346. در این برنامه اسدالله ملک، فرهنگ شریف، رضا ورزنده، منصور نریمان و جهانگیر ملک قطعاتی از بیات راجع و عشاق اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 346 تکنوازان.